1 Têsalônik, kdrêč 5, mơ̆ng êlan 1 truh kơ 11. Akŏ: Brei dôk răng kơ klei Khua Yang lŏ hriê. Ơ phung ayŏng adei, bi kơ ênuk leh anăn hruê Aê Diê bi kčah, amâo yuôm ôh arăng čih kơ diih. Kyuadah diih pô thâo klă leh kơ hruê Khua Yang srăng truh msĕ si sa čô knĕ êjai mlam. Êjai phung mnuih lač, mâo leh klei êđăp ênang leh anăn klei hơĭt mđao. Hlăk anăn bhiâo riâo rit, klei bi rai srăng truh kơ diñu msĕ si klei ruă kkiêng truh kơ sa čô mniê ba tian. Leh anăn diñu amâo srăng dưi tlaih ôh. Ƀiădah, ơ phung ayŏng adei, diih amâo dôk hlăm klei mmăt ôh, tơl hruê anăn bi kdjăt diih msĕ si sa čô knĕ. Kyuadah jih jang diih jing phung anak klei mngač leh anăn phung anak yang hruê. Drei amâo jing phung anak mlam amâodah klei mmăt ôh. Snăn đăm brei drei pĭt ôh msĕ si phung mkăn. Ƀiădah brei drei dôk răng leh anăn dôk êngal. Kyuadah phung pĭt, pĭt êjai mlam, leh anăn phung kpiê ruă, kpiê ruă êjai mlam. Ƀiădah kyuadah drei jing phung anak yang hruê, brei drei dôk êngal, leh anăn hơô ao msei klei đăo leh anăn klei khăp, leh anăn đua đuôn msei klei čang hmăng kơ klei bi mtlaih. Kyuadah Aê Diê amâo čuăn drei kơ klei ngêñ ôh, ƀiădah kơ klei dưi mâo klei bi mtlaih hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. Ñu pô djiê leh kyua drei, čiăng kơ thâodah drei dôk krŏng amâodah pĭt leh, drei dưi dôk hdĭp mbĭt hŏng ñu. Snăn bi mđĭ ai leh anăn bi kjăp hdơ̆ng diih msĕ si diih dôk ngă ară anei. Amen.